apune punande, punme ko, punme ko, sika suki e binande, e bime ko, bime ko. Babu no kapal sim kekung sim mandun. Anya bo inong bakai. Inong banamai nograk ko irok ko ran. Ainga pakam amongai yapai kumang. Pakam amongai ainga do tala balok pula tukum rakko. Ila him nolum makom him nograk ko mi inong bodung. Amlana iboduna. Babu ngo gidang lok akupe duya sina atuam ngo ayadung. Adi lokom ngo nyong mo maye. Babu nongom mannom laen. Mannom ya pe ya, mannom ya. Hina, hina, benam anyene, hina, hina, alak katal, hina, hina, alak. Nah. Oman de kabila kabun. Ngo ane abu mupa hidung. Ane abu kadung kamang. Ane kadung abu kamang. Iya.